Ya Allah. Coba kau sapa dulu warga di sini, coba. Cik, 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 cik. Ya Allah. Cik, selamat malam, penonton. Kau pasti makan bubur ayam galo, eh. Banyak nian, ya. Bubur ayam yang seribuan. Iya, bukan lagi. Coba sekali lagi, sapa lagi. Selamat malam, penonton. Nah, suara lanang, eh. Masih dikit nian. Iya. Coba. Kuat-kuat kau buat suara kau. Apa kabar, penonton? Ah, kan. Wah. Eh, jingok. Kakak ni senyum-senyum loh sama kau. Jangan-jangan cinta loh. Oh, kakak ini, ya Allah. Akhirnya paman aku balik kamar. Aku jadi banci. Jingok, jingok. Lu cipok mati kagek. Ini mana? Eh, Bapak, lemah, Pak. Eh, mana giginya, Pak? Tembak. Eh, tembak, Pak. Wah! Wah, mantap, Lolo. Ini apa? Oh, tolong. Isi apa? Emang isi apa ini? Kambing. Tai kambing. Monyet. Eh, dak malu kau depan mantan kau bodoh cak itu. Kau anjing. Kau ketawo di atas penderitaan aku. Oh my God. Gak suka. Gak suka tuh, why? Lo gue. Oh, anak kampang. Lo gue. Wen. Aku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Selamat datang. Selamat belanja. Indomaret. Indomaret. Nanti lagi nih Indomaret tutup. Tutup. Kok tutup? Ini baru jam berapa? Belum tutup. Iya, sebelum. Weh, penonton sehat? Ya Allah, sepinye, pasti makan bubur kacang ijo. Penonton sehat? Nah, biasa be, biasa be. Antang balak kau, suara kau. Eh, keluar banyu mato. Keluar banyu mato, keluar banyu mato di mano kau? Bapak, maaf, Pak, eh. Ih, senyumnya, ya Allah, senyummu mengalihkan duniaku. Wong bener-bener, ngomong bener-bener, bener apo? Bener, sayang, aku kan anak menopo. Ya Allah. Ya Allah, secantik nian nih tino nih. Singgonyo mak gebuk layu nih. Yakin? Siapo-siapo bae sih yang ngomong kau madam menopo? Coba sapa dulu ya. Kau sumpah, ngeri wong nyimak. Idak, Kak, cak ini kalo betino-betino gini genit cak itu. Eh, betino genit, ya Allah. Cantik. Coba aku sebelah sini dulu. Caknya banyak lanang belagak sini, Kak, ya Allah. Tengah-tengah dalu lanang galo. Oh! Yang mano sih sebenarnya kau tuju, yang mano? Lanang yang mano? Pasal tuyul galo di sini nih. Ya Allah, itu dak di belakang dak kejingokan apo, nah, banyak kan? Dah ada cepet mati. Serem nian. Kabar-kabar kameramen katanya mantan kau ya? Oh ya Allah, ini mantan aku, sayang. Iya, ya Allah. Bapak dak inget, Bapak, di bawah jambu kita ngapoi? Ngapain kau bawa jambu semua? Ngapain? Pasti kau main jambu. Kau main jambu pasti ya. Main jambu kau ni.